आइए, एक मेरा जिसा लड़का, आरसी जिसी लड़की, पहली ते 12वीं तक साथ साथ पढ़े, 12वीं के बाद न्यारे न्यारे पाट गए। क्योंकि कोई डॉक्टर बने, कोई मास्टर बने, कोई फौज में लागे, कोई पुलिस में लागे, कोई एसपी बने, कोई डीएसपी बने, कोई एसएचओ बने, कोई आईजी, कोई आईपीएस बने। सबकी न्यारी न्यारी अपणी अपणी तमन्ना हो जा। कोई न्यू जाणे के छोड़, के रह्या ड्यूटी में, अपणे खेती बाड़ी ने संभाल ले, कोई अपणी दुकान खोल के बैठ जा। चार पाँच साल के बाद उनकी मुलाकात होती है। कहाँ? कि जैसे हमारा आनंद विहार का बस अड्डा, बस अड्डे पै वो लड़का भी अपणे गांव खातर बस के इंतजार में खड़्या और वो लड़की भी खड़ी। आइए, दोनों के सवाल जवाब हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं, आइए सुनेंगे इस छोटी सी रागणी के द्वारा। जनाब से निवेदन कि आप भी इस 5 मिनट की रागणी को ध्यान से सुनें, बड़ा मनोरंजन आएगा, बड़ा एंजॉय होगा आपका भी। आइए। अरे मखा चंद्रो है क्या? चंद्रो! मन्नै पाछे ते तो इंडिकेटर चंद्रो जिसे लागै हैं, बाकी बेरा ना कोई और भी हो सकै है। चंद्रो! ओ रामफल तू? हाँ बैरन, इतनी देर में बोली है। के बात है? मैं तो घणी देर ते देख रहा था, मखा लागे तो चंद्रो जिसी है, लेकिन कोई और भी हो सके। ना ना, मैं ही थी, पण तू इतनी तेज क्यूँ रुक्के मार रहा था बैरी? मैं तो तेरे आड़े खड़ी थी। मैं तो डर के मार रह्या था। क्यों? क्योंकि 5 साल हो गए देखे। अच्छा। मखा कोई और हो सके है, कदे आके सैंडल दे तेरे दड़ादड़। ना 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 ना, मैं ही थी। लेकिन चंद्रो। हाँ? हाँ, इतनी बड़ी होगी तू? हाँ, बड़ी हो गई। हैं? और? घणी बड़ी होगी। हाँ, बड़ी होगी। पहले तो छोटी थी। हाँ, तो छोटी तो थी। पहले। अब बड़ी तो होंगी। पहले तो लत्ता भी छोटे छोटे पहरे ही। हाँ, बड़े बड़े लत्ता पहनने लगी। हाँ, अब तो सेठ जी को काम बढ़ गया होगा। ऐसा है, क्या बोल रहा है तू? हाँ, वो। हाँ। पहले तो 2 मीटर में काम चल जाओ तो, पूरा चार करवाना पड़ता होगा। हाँ, क्योंकि पागल, जब मैं बड़ी हो गई तो पहले मैं छोटे छोटे कपड़े पहनती थी, अब मैं बड़े बड़े सूट सलवार पहनती हूँ। अच्छा। हाँ। अब छोटे कपड़ों का काम नहीं है? ना। खत्म छोटे कपड़ों का? नहीं, छोटे। इब तो बड्डे बड्डे पहरे है। तू अपनी बात कह दे, क्या कह रहा है तू? चंद्रो। हाँ। ये बता, ठीक ठाक? ठीक ठाक हूँ, बढ़िया। तूने मेरा सारा मजा खराब कर दिया, पागल। सारा मजा खराब कर दिया? क्योंकि मैं गोलगप्पे की रेहड़ी पे खड़ी हुई गोलगप्पे खा रही थी और मीठा मीठा, खट्टा खट्टा पानी मेरे मुंह में, आय हाय। हाय, गोलगप्पे खान जोगी हो रही है। और गोलगप्पे बड़े टेस्टी लगते हैं मुझे। यानी सब ठीक है? बिल्कुल बढ़िया, फर्स्ट क्लास। घर परिवार ठीक है? एकदम मस्त। मम्मी पापा? मस्त मम्मी पापा। तेरे भाई बहन? बहन भाई भी बढ़िया। तेरे अड़ोसी पड़ोसी? वो भी चंगे। तेरा पुराना फ्रेंड? मेरा पुराना फ्रेंड वो बैठा, कहाँ रामकुमार सिंगला। रामकुमार कहाँ चला गया? वो मेरा पुराना फ्रेंड, वो भी बढ़िया। और वो तेरा और पुराना फ्रेंड? वो बैठा साहब आए। मदन सिंह गुर्जर। यू भी बढ़िया। सब ठीक है? सारे पुराने फ्रेंड बढ़िया। चलो, ऐसे ही भगवान की कृपा तेरे पे, परिवार पर बरसती रहे। हाँ। लेकिन चंद्रो, यूं बता। क्या? वो तेरे बालक ठीक है? बालक ना है मेरे। हैं? कैसे बालक ना हुए? ना ना, बालक ना है अभी मेरे। बालक ना हुए? ना, बालक ना है अभी। कैसे, कोई कमी है? ओए, कमी होगी तेरे। फिर भी ना हुए बालक? कमी भी ना और बालक भी ना? पागल, बालक इसलिए ना हुए क्योंकि अभी मेरी शादी ना हुई। अरे! अभी मैं कुंवारी हूँ। शादी जब होगी, जब हो जाएगी, कम ते कम बालक तो हो ले एक आध। पागल है तू कुछ। शादी अपनी जगह है, बालक अपनी जगह है। शादी होती रहेगी जब होगी। ना, तू तो दिमाग से पैदल है। ना। जब तक, ए री, तुम बैठी हो, जब तक शादी नहीं होती तो बालक कैसे हो जाएंगे? हैं? नहीं हो सकते ना आंटी जी? हैं? नहीं हो सकते। तू मेरे ते बात कर। क्या कह रही? मैं अपना डिपार्टमेंट देखूं। नहीं, वो भी तो तेरा ही डिपार्टमेंट है। तू मेरा डिपार्टमेंट है। कोई ना, ये तो मन मिले की बात है। ऐसा है। हाँ, कैसा है? रामफल। हाँ। ज्यादा नी बोल्या करते। क्यों? शादी है। फिर? लड्डू खा अर निकल यहाँ से। ये बता, बालकन की बात बता। बालक ना हुए पागल, जब मेरी शादी ना हुई तो बालक कैसे हो जाएंगे? शादी ना होगी तो बालक ही ना होंगे? ना होने के। पहले शादी होगी। हाँ। और फिर बालक होंगे। फिर बालक होंगे। यानी जैसे अब शादी हो रही है, फिर बालक पे आएंगे। यानी शादी से पहले बालक नहीं हो सकते? नहीं हो सकते। कत्ती हो नहीं हो सकते? बिल्कुल नहीं हो सकते। कत्ती नहीं हो सकते? नहीं हो सकते। एक भी? एक तू करके दिखा दे, चुईया का बच्चा कर। एक भी नहीं हो सकता। एक भी नहीं इतना। चंद्र, यूं बता। हाँ। तन्ने कोशिश करके देखी? ताऊ, अब तो तुझे भी स्वाद आ रहा है, हैं? देख, यूं कह्या करें कि लहरों से डर कर नैया पार नहीं होती, कि लहरों से डर कर नैया पार नहीं होती। हर चंद्र, तूने कोशिश ना की हर ना तो कोशिश करके देख ले, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। पागल, हमारा कल्चर ऐसा नहीं है, हम कोई लंदन और अमेरिका से नहीं आए, हम हिंदुस्तानी लोग हैं। पहले शादी होती है, फिर बच्चे होते हैं। हैं? हाँ। तो मेरे कहने ते करके देख। तो मेंटल तो ना है तू? अच्छा, यूं बता, तेरा ब्याह क्यों नहीं होया? ब्याह, हाँ, अब आए ना लाइन पे। हाँ। अब पूछ। हाँ। ब्याह मेरा इसलिए नहीं हुआ क्योंकि मुझे अपना हैंड पंप नहीं मिला। यानी तेरे मन का हस्बैंड। यानी हाँ, तेरे मन, समझ जाया करो। तेरे मन के लायक कोई लड़का नहीं मिला? वर योग्य नहीं मिला मुझे मेरा। अच्छा। मुझे कैसे लड़के से ब्याह करेगी? मैं करूंगी पटवारी से, पटवारी से। बता। कोई है पटवारी? गा के बता जल्दी। सुन ले मेरी बात। सुना। हाँ, सुन ले। सुना दे। हो बनूंगी बहू पटवारी की। और के लूटेगी बन के बहू नौकर सरकारी की। भाई रामफल। हाँ। कुछ भी सही है। हाँ। पर तू गावै जोर का है। चंद्रो। हाँ। कुछ भी सही, मैं बजाऊं भी बढ़िया हूँ। कुछ नहीं, क्या बजावे? ढोलक बजावे। हर के लूटेगी, हाँ। और के लूटेगी, लूटेगी। के लूटेगी बन के बहू नौकर सरकारी की। हर के लूटेगी बन के बहू नौकर सरकारी की। बनूंगी, हाँ। बनूंगी, हाँ। बनूंगी बहू पटवारी की, बनूंगी बहू पटवारी की। हर के लूटेगी बन के बहू नौकर सरकारी की। हाँ। हर के लूटेगी बन के बहू नौकर सरकारी की। और बता दे। पागल, जब मेरी पटवारी से शादी हो जाएगी। तो? तो मेरा पटवारी, हाँ, जब ड्यूटी जाए करेगा। तो? तो मैं पता है उसके पीछे कैसे चलूंगी? कैसे चलेगी? आइए मास्टर जी। सुन ले, ऐसे चला करूंगी। अच्छा। सुन ले। पटवारण, पटवारण मन कहे गांव के पेटा भर जागा। ये तो बीरबानी के आदमी गेल्या मोहर लाग्या करे। किसे फौजी ते कर ले, सारा गांव फौजन कह दे। नहीं, आई डोंट। सरपंच ते कर ले, सारा गाम सरपंचणी कह दे। No. ठीक। किसे ठेकेदार ते कर ले, सारा गाम ठेकेदारणी कह दे। नहीं। सेठ जी ते कर ले, सारा गाम सेठानी कह देगा। पसंद नहीं। ठीक। और म्हारे मदन गुज्जर जी बैठे हैं, मदन गुज्जर जी ते कर ले, सारा गाम गुजरी कह देगा। गुजरी नहीं, नहीं, इनकी उम्र ज्यादा हो रही है। मैं और तो ये भी ना, किसी डॉक्टर ते कर ले, सारा गांव डॉक्टरणी कह देगा। ना, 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 ना। ठीक है। हाँ। और किसी थानेदार ते कर ले, सारा गांव थानेदारणी कह देगा। चले गए थानेदार तो। किसी हवलदार ते कर ले, सारा गांव हवलदारणी कहेगा। ना, मैं ना करती। और ये भी पसंद ना। हाँ। तो किसी डाकिया ते कर ले, सारा गाम डाकण कह, ओए, देगा। तुझे डाकण दिख रही हूँ मैं? बता। सुन ले। पटवारण, पटवारण मन कहे गांव के पेटा भर जागा। ओरे दारू पी के, ओए होए होए। ओरे बोतल पी के, ओए होए होए। ओरे दारू पी के पटवारी कहीं बाहर पसर जागा। दारू पी के पटवारी कहीं बाहर पसर जागा। करेगा, करेगा, करेगा इज्जत प्यारी की, करेगा इज्जत प्यारी की। सरकारी अफसर, ओए होए। सरकारी अफसर करे गुलामी अपनी नारी की। सरकारी अफसर करे गुलामी अपनी नारी की। वो बाबूजी, वो बाबूजी बन के चाले करके नहीं से टोरा। अरे एक मिनट में, अरे एक मिनट में, ओए होए। अरे एक मिनट में धमका दे कोई मेरे जैसा छोरा। एक मिनट में धमका दे कोई मेरे जैसा छोरा। सेवा करूं, सेवा करूं, सेवा करूं दुनियादारी की, सेवा करूं दुनियादारी की। हैं, जो कह रही है सेवा करे दुनियादारी की। बताऊं कैसी सेवा करेगी तू? जब मेरा पटवारी आएगा तो रात रोज उसके पैर दबाए करूंगी। हाँ। उसे दूध पिलाए करूंगी। हाँ। और रात अगर लाइट चली गई तो पंखा झोला करूंगी। हाँ, ले लीजिए बाबा जी को ठुल्लू। तू झोला टांगे, अच्छा। तू झोला टांगे, ओहो। तू झोला टांगे हंडे जा जन कधी कुमारी की, तू झोला टांगे हंडे जा जन कधी कुमारी की। ओए, क्या बोला तू? बोला क्या तू मुझे? तुझे मैं गधी दिख रही हूँ? कुछ नहीं कहा मैंने। तुझे गधी दिख रही हूँ मैं? नहीं। कौन कहता तू गधी? अभी तूने बोला कि झोला टांगे हांडे जैसे गधी कुम्हारी की। नहीं, कौन कहे तू गधी है? तू ही तो बोल रहा है तू गधी। तू गधी है। सुधर जा, सुधर। बिगड़ कद गया मैं? सुधर जा। कह अपनी बात। सुन ले। सुना। तू के चावे, तू के चावे, मने बता क्यों झगड़ा झोवे से। और पटवारी के चक्कर में क्यों जिंदगी खोवे से, पटवारी के चक्कर में क्यों जिंदगी खोवे से। लाइनिया, लाइनिया, लाइनिया तहसीलदारी की, लाइनिया तहसीलदारी की। और रे रे माटी, अरे रे रे माटी, रे रे माटी हो जागी तेरे जौवन प्यारी की, ए रे रे माटी हो जागी तेरे जौवन प्यारी की। हाँ? कैसे गला घोट गया। और सुन ले। आखिरी और सुना दे, आखिरी, जल्दी। पटवारी का, पटवारी का साथ छोड़, मने पकड़या हाथ तेरा। अरे बहनी भैरों आला राजेंद्र देगा साथ तेरा, बहनी भैरों आला राजेंद्र देगा साथ तेरा। बोल मने, बोल मने, बोल मने पहल्या भारी की, बोल मने पहल्या भारी की। और सुरेश चंद गोला नर तेरी खातर तैयारी की, ए सुरेश चंद गोला नर तेरी खातर तैयारी की। बनूंगी बहू पटवारी की, बनूंगी बहू पटवारी की। और के लूटेगी बन के बहू नौकर सरकारी की, और के लूटेगी बन के बहू नौकर सरकारी की, और के लूटेगी बन के बहू नौकर सर- नौकर सरकार।